Awas, ya. Ya, dah mulai. Sabayan. Anak tunggal. Hadapi kuda-kuda gandung umum nang. Ayo, bayang. Itu tipe orang, ya. Monggo. Ayo, cepat. Ya. Santai, kita tenang. Awas, awas. Pak Olo ni, nang ngerendang Jawa, apa masih kecil-kecil ni. Lam betunggal, ya. Yo, kak bayang, ya. Apang, apang, apang. Nah. Ada pek senjata, begutau gawoh, tau. Ada begutau salaman. Salaman, tegak mundur aja. Adau, adau, salaman, salaman, salaman. Salaman. Adau, ini seni. Seni, kecukupan adat Lampung. Tabuhan, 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 tabuhan.